Bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei drei. Ti kngan kâo jing hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, kâo ăt lŏ čiăng răk kơ drei hmư̆ klei Aê Diê blŭ lač kơ drei hlăm anei. Kâo čiăng răk lĕ kơ drei hmư̆ hlăm Y-Luk kdrêč 6, hlăm 27 truh kơ 36. Hlăm Y-Luk kdrêč 6 mă mơ̆ng hlăm 27 truh kơ 36. Akŏ ñu lĕ klei khăp kơ phung roh. Hlăm Y-Luk kdrêč 6 hlăm 26 truh kơ 36 ñu čih snei: Ƀiădah kâo lač kơ diih phung dôk hmư̆, khăp bĕ kơ phung roh diih, ngă jăk bĕ kơ phung bi êmut kơ diih, hơêč hmưi klei jăk jĭn bĕ kơ phung tăm pah kơ diih, wah lač brei bĕ kơ phung ngă jhat kơ diih. Tơdah sa čô čăm ih ti sa nah miêng, jao kơ ñu čăm sa nah mkăn msĕ mơh. Tơdah sa čô mă ao jhung ih, đăm hngah ôh ñu mă wăt ao đŭt ih. Brei bĕ kơ grăp čô akâo mnơ̆ng ih, leh anăn đăm lŏ akâo bi wĭt ôh dŏ ih mơ̆ng pô plah mă leh. Msĕ si diih čiăng kơ arăng ngă kơ diih, brei diih ngă kơ diñu msĕ snăn mơh. Tơdah diih khăp kơ pô khăp kơ diih, ya klei tŭ dưn kơ diih? Kyuadah wăt phung soh khăp kơ phung khăp kơ diñu. Tơdah diih ngă jăk kơ phung ngă jăk kơ diih, ya klei tŭ dưn kơ diih? Kyuadah wăt phung soh ngă msĕ snăn mơh. Tơdah diih ngă jăk kơ phung ngă jăk kơ diih, ya klei tŭ dưn? Ngă jăk wăt phung soh ngă msĕ. Leh anăn tơdah diih brei čan kơ phung diih čang hmăng dưi lŏ bi wĭt, ya klei tŭ dưn kơ diih? Wăt phung soh brei kơ phung soh čan, čiăng lŏ mă tŭ mnơ̆ng msĕ. Ƀiădah khăp hĕ kơ phung roh diih, ngă jăk leh anăn brei arăng čan amâo lŏ čang hmăng kơ klei bi wĭt ôh, snăn klei mưn diih srăng jing prŏng. Leh anăn diih srăng jing phung anak Pô ti dlông hĭn, kyuadah ñu jing jăk kơ phung amâo thâo hdơr knga leh anăn kơ phung ƀai. Brei diih thâo pap msĕ si Ama diih thâo pap. Lač jăk kơ jih jang drei mrâo hmư̆, kâo mrâo răk hlăm Y-Luk kdrêč 6 mă mơ̆ng hlăm 27 truh kơ 36. Akŏ ñu lĕ klei khăp kơ phung roh. Kâo kăn thâo blŭ lu lei mông anei, kâo mjưh tinăn, kâo bi mni kơ diih dlăng leh video anei, kâo mjưh tinăn, kâo bi mni kơ ayŏng amai adei drei leh anăn lač jăk kơ jih jang. Amen.